ma nau măt. Tih du huê măt lĕ rngôch. Aƀaơ gâp mĭn êng, nau nây yô̆ ma oh kon. Jêh ri knŏng gâp dak măt. Đó là sự thay đổi. Nây jêng nau tâm rgâl tơlah mâu geh Kôranh Brah. Gâp gŭ tâm nau suhăt. Gâp gŭ tâm nau nhêt ndrănh. Gâp gŭ tâm nau tâm lah tâm ble. Yor geh Kôranh Brah ơt ma nsoh bunuyh mhe. Gâp gŭ tâm nau mâu rmêng ma dak măt. Nar aơ oh nô oh nô he ăn he nsoh dơn bunuyh mhe tâm Kôranh Brah. Gay ma rêh jêng dôl he i gŭ rêh i ƀât lât a. Mpơl nau ueh ma yuh ƀât lât. Mpơl nau ueh ma nô ƀât lât. Mpơl nau ueh ma ruh ƀât lât. Mpơl nau ueh ma mê̆ ƀât lât. Mpơl nau ueh ma mê̆. Mpơl nau ueh ma mbơ̆. Nau rêh jêng he mâu jŏk. Kah tơlah gâp gŭ a mom nar aơ, tơlơi uănh nar aơ, a mom, 55 năm, rất trẻ. Nhưng chúng ta không thể biết được ngày mai. He mâu gĭt ôh ôi taơ mâm jêng. Năm aơ oh nô oh nô, ma lĕ nau nây, ăn he sŏk mĭn. He rêh kơt mê̆ gâp, mbơ̆ gâp rêh gâp, bơh năm gâp rêh, păng bơh jê̆ tât năm mbơ̆ gâp khât, năm gâp 22 năm. 22 năm. Năm 1993, mbơ̆ gâp khât. Năm nây gâp geh 22 năm. Gâp rêh ma păng chỉ là 23 tuổi. Mbơ̆ gâp khât năm păng chỉ mới 62 năm. Di lăng hŏ đŏng khât, kơt mê̆ mbơ̆ gâp đŏng. Mông a, gay ma joi tay mbơ̆, mê̆ mâu lah mbơ̆, he knŏng ngoai đŏng. Just one. Mom or dad, just one. Not second mom, second dad. Oh kon ban nung, oh kon he knŏng ngoai. Prăm mâu lah prao kon, mâu dơi ôh dơi tâm rgâl kon aơ, mâu rvê, hôm a prăm ôh. Ăt kon khân păng jêng ngoai lŏ. He mâu dơi tôp kon bu. Di nar aơ ôi oh nô oh nô dôl mông he rêh. Nar aơ. Năm mhe lah năm ơm, ăp geh nau jŭt ma he. I nau ueh tâm he lah. Nsoh hom bunuyh mhe. Nsoh hom, lơi hôm chăm. Don't wait. Ăn he nsoh hom. Đừng chờ, hãy mặc lấy người mới, là người được dựng nên mới trong Chúa. Nây yơh jêng lah he chăm ôh he lah nsoh hom bunuyh mhe. Bunuyh nây jêng bunuyh klach yơk ma Kôranh Brah, bunuyh tông bâr Kôranh Brah, bunuyh nsing nơm ma Kôranh Brah, bunuyh gĭt tâm rŏng, bunuyh gĭt tâm yơk, bunuyh gĭt nau dêh rhêt. Ndrôm sămƀŭt Kôlôs kô̆ 3 trong 10 nây. He chuăt kơl pe. Năm mhe ăn geh nau rêh mhe tâm Kôranh. Ai jêng i lĕ. Năm mhe ăn geh nau rêh mhe tâm Kôranh. Năm mới phải có nếp sống mới trong Chúa. Đời sống của chúng ta giống như hồi nãy chúng ta đã nói rồi. Nau rêh ơm tâm he geh ăp ntil nau rêh ơm. Kơt gâp, geh tơ̆ ƀư rngot ma oh ma kon geh. Geh ƀư lah ma ăp geh kon geh ƀăn nê. Ƀư rngot ma kon ma ƀăn ma kon ma klai. Ăp đŏng. Lĕ nau nây gâp jêh lĕ ngơi jêh. Năm mhe ăn geh nau rêh mhe tâm Kôranh Brah. Nau rêh dêh rhêt. Nau rêh gĭt tâm yơk. Ma tă bơh lŭk nau nây. Tă bơh geh ndơ nây. Tă bơh jêng ndơ nây. Ndrôm sămƀŭt Nau Brah Ndu ngơi Êsêkiel kô̆ 18, trong 31 lah kơt aơ. He răk njŭm, gay ma he saơ ndrel, trong 31. Mƀăr hom lĕ rngôch nau tih ngoai đa. Mƀăr hom lĕ rngôch nau tih khân may ƀư jêh đah gâp, jêh ri sŏk hom ma khân may nơm nuih n'hâm mhe, jêh ri huêng brah mhe. Amen. Sŏk mƀăr hom lĕ rngôch nau tih khân may ƀư jêh đah gâp, mbu lah nây. Kôranh Brah lah sŏk mƀăr hom lĕ rngôch nau tih khân may ƀư jêh đah gâp, jêh ri sŏk hom ma khân may nơm nuih n'hâm mhe, jêh ri huêng Brah mhe. Sŏk mƀăr hom. Aơ geh bar ntil nau lah ta. Yuăn geh lah có hai ý nghĩa. Thứ nhất, Yuăn geh lah ta, chúng ta hãy lánh xa mỗi điều vi phạm. Lĕ nau he ƀư tih, sŏk mƀăr hom lĕ rngôch nau tih. Nau tih ngoai đah Kôranh Brah, i mâu klach yơk, i mâu tông bâr, i mâu gĭt nsing, i mâu rnơm, i mâu gơh tâm rƀŭn, i mâu gơh mbơh sơm, i mâu gơh pah kan ma Kôranh Brah, mƀăr nau tih nê. Bar đŏng, mƀăr đŏng nau tih ndrăng kon neh nê. Nau tih kônh đah mon, nau tih mê̆ đah mbơ̆, nau tih kon đah mê̆ mbơ̆, nau tih mê̆ mbơ̆ đah oh kon. Ri mơ Kôranh Brah lah ta mâm ƀư. Lĕ rngôch nau tih khân may ƀư jêh đah gâp, jêh ri sŏk hom ma khân may nơm nuih n'hâm mhe, jêh ri huêng Brah mhe. Êsêkiel nkô̆ 18, trong 31 a. Êsêkiel đŏng nkô̆ 36, trong 26, 27. He sa tâm kinh a. He sa gŭ he răk nsum ngoai a. Gâp mra ăn nuih n'hâm mhe ma khân may, jêh ri dơm huêng Brah mhe tâm khân may. Gâp mra sŏk lơi nuih n'hâm khân may, jêh ri ăn khân may nuih n'hâm Brah. Gâp mra dơm huêng Brah tâm khân may, jêh ri ăn khân may ngơi tĭng nau vay gâp. Jêh ri khân may mra ndjôt prăp nau vay gâp, ƀư tĭng nau vay gâp ntăm. Lah ueh Kôranh Brah hâu ngăn ngên. Aơ jêng nau Kôranh Brah ton. Tơlah he mƀăr lĕ nau tih, mƀăr lĕ rngôch nau tih, Kôranh Brah lah nê: Gâp mra ăn nuih n'hâm mhe ma khân may, jêh ri dơm huêng Brah mhe tâm khân may. Ăn nau nuih n'hâm mhe ma khân may yơh, jêh ri dơm huêng Brah mhe tâm khân may. Tâm trôm tâm khân may. Gâp mra sŏk lơi nuih n'hâm lŭ dăng bơh nglay săk khân may, jêh ri ăn khân may nuih n'hâm rdâk rvăng. Gâp mra dơm huêng Brah gâp tâm khân may, jêh ri ăn khân may ngơi tĭng nau vay gâp, jêh ri khân may mra ndjôt nau vay gâp, ƀư tĭng nau gâp ntăm. Tâm nau Yuăn geh lah ta, ta sẽ ban lòng mới cho các ngươi và đặt thần mới trong các ngươi, và ta sẽ cất lòng bằng đá khỏi thịt các ngươi và ban cho các ngươi lòng bằng thịt. Ta sẽ đặt thần ta trong các ngươi và khiến các ngươi noi theo luật lệ ta, thì các ngươi sẽ giữ mạng lệnh và làm theo. Cất lòng bằng đá, he Bunong lah ta sŏk lơi nuih n'hâm lŭ dăng, nuih n'hâm i dăng, nuih n'hâm i kon hong, nuih n'hâm i mâu tâm yơk, nuih n'hâm i mâu tâm rnăk, nuih n'hâm i nê jêng Kôranh Brah lah. Gâp mra sŏk lơi nuih n'hâm i dăng nê. Gâp ăn ma khân may nơm bu nuih n'hâm mra rdâk rvăng. Tơlah mâu geh Kôranh Brah dơm ndơ i nê. Kơt nôk lĕ va hên. Rnha păng va srang. Hên va ôp păng va ngrep. Kranh ngăn. Lĕ oh hên păng va gĭt. Yot gŭ kăl e nê. Phŏp păng. Kơt nê gĭt đŏng nau bu lah phŏp nê. Mâu gĭt ôh ndơ i gay ma he, bơh hin nơm bu sơm. Nôk kăl e nơm jêng kra ngăn juai. Lah tih nơm sĭt ta jay mâu mĭn ndơ oh hên mông lĕ. Păng chư păng mbang jang ri mâu gĭt. He Bunong kăl e nơm tâm lah. Phok. Sŏk ek sŭr nây. Phok. Krao. Sŏk ek iăr nây. Sŏk kông kŭt ek nây nây. Sŏk ek iăr nây, kông kŭt nây. Jêh ri gŭch. Gŭch ri ăn nây dja. Ăn dja chrach nây đŏng. Gay ma tâm pot ri. Gay ma juh i nau hăt. Tât nar păng ngêt, ngêt ndrănh dja bôk chăt ăn nây păng. Ơ wa, ngêt ndrănh wa, mê dja bôk dja ngênh lơng a. Ngêt wa. I nau ma kra dơh tam đŏng ya. Wang kra mhôm dja bôk rŏng ngơi. Jêng, jêng trai. Vâng vâng mô. Yor lah ăn lĕ krao dja, ek sŭr nây, ek iăr nây, jêh ri kông kŭt ek nây đŏng, sŏk nar nar la su. Jêh ri sŏk ta chrach đŏng tâm pot su jêh ăn păng ngêt. Jêng lah trai mâu. Mâu jêh. Ri nau i tâm krao kon nây. I jôsan. I lah mông aơ lĕ he say. Tơlah Kôranh Brah păng i nau he ŭch, n'groh nau tih he ta, n'groh nau i jang, nau i hăt, i janh he ta. Knŏng huêng Brah Ndu, ri jơ i tâm rgâl he. Tơlah mâu geh Brah Ndu, huêng Brah păng, lĕ nau he ƀư nê mâu dơi ôh jêh. Ndrô sŭt nau Brah Ndu ngơi, Galati nkô̆ 5, trong 22, jêh ri trong 26. He răk nsum, he lor ma he lôch nau nti. Ngoai, bar. Ƀiălah play bơh Brah Huêng Ueh jêng pô aơ: nau jêng nuih n'hâm rŏng, nau răm maak, nau đăp mpăn, nau srôih, nau dêh rhêt, nau ƀư ueh, nau răp jăp, nau dơr bân, nau di keh. Lơi tĭng joi nau lư n'găr mƀrôh nchot, gay ma tâm lŏk ndrăng hŏ, mâu lah nau khek ndrăng nơm. Galati nkô̆ 5, 22, 26. Brah Huêng Ueh. Play bơh Brah Huêng Ueh jêng pô aơ: nây jêng nuih n'hâm tâm rŏng, nau maak răm, nau đăp mpăn, nau srôih, nau dêh rhêt, nau ƀư ueh, nau răp jăp, nau dơr bân, nau di keh. Trong 26, lơi tĭng joi nau lư n'găr mƀrôh nchot, gay ma tâm lŏk ndrăng nơm, mâu lah nau tâm khek ndrăng nơm. Tâm nau Yuăn gọi là trong 26: Chớ tìm kiếm danh vọng giả dối mà trêu chọc nhau và ghen ghét nhau. Nar aơ he ngăn nau Brah Huêng Ueh mbơh sơm ma Kôranh Brah. Ăn he ngăn sĭn play Brah Huêng Ueh, gâp treh ta nây gay ma he nơh saơ. Tâm samƀŭt he Brah Huêng Ueh nê, păng geh trong 23, nê ma jêng lĕ tâm trong phung chroh he. Mông aơ nar aơ, ta ntŭk he ngăn nau rêh jêng he. Chua tâm năm he, ơ oh nô.